Info Press reporter kedo-an atum aphansi pini abangke, kita gitu, lapen alang atum aphansi pini tingki je thana. Lapen atum aphan interaction lo, lapen atum ini alam paklang dia aphansi pini raja kelas saten atum aphan laso pini tong support pen nangkehang alamthe abangke neli raja kelas saten atum aphan pachini. Neli 1986 a-movement kan sini kita movement along kedo do. Hemprek kehang aphrang aphrang neli chini unde. Seta 1986 Karbi Anglong lapen NC Hill pangrum rapet pen isi Bharat angkang along constitution a-right, mate constitution along ketok Article 244A aphuthak laso a-movement kecheng along pensi neli ta kacherap do. Laso kacherap dun pen neli methang mata penan kepho lapen kejok adolo, kesung ta dolo. Alamthe abangke lapu-i no. Neli laso tame Karbi Lo Kacharli Asong, Karbi Student Association si neli halaso klem dunbom. Lapen Karbi Student Association along aphrang ke neli general member asonsi klem dunbom. Aphi 1986 a-movement ahut vangbom mosi vangbom vangbom pen isi Hemprek kehang asong ta songni ason dokoklo. Isi abangke ASDC, Autonomous State Demand Committee, lapen isi abangke KASCOM lapen KANCHASCOM isi vetlo. Halaso KANCHASCOM, KASCOM along kedodun abangke KARSA lapen ke Karbi Riso Dorbar. Lapen ke ASDC along kedo abangke KNC, KSA, lapen ke ASDC. Asong tangrak pensi Hemprek kehang nangkesongbom vangbomlo. Aphi KASCOM, KANCHASCOM atum ta Karbi Lo Kacharli Asong dodun nang, student wing dodun nang pu. Laso mathasi RKMS aphrang nangsenglo. RKMS pen nangsengdet pen aphi, aphi abangke KSA full fledged do nangji, KSA ke inglong pho lapen clear tap. Kechengsi amahang apathek lake Gandhiram Timung lapen ke ilung kachinghon nai amor amai pu karlitang, Protap Chandra Tokbi, alangtum si amahang apathek lo. Laso apathek pen aphisi RKMS pen KSA full fledged do nangji pusi Borsing Rongphar akehai atum abangke, alanglitum abangke Bibison Ingti lo, alanglitum ke KSA meeting tongsi othip dolo. Lapen ke ako RKMS pen kachelar thu dong kam kam lo. Halaso abangke KSA full fledged nangsenglo, ad hoc committee nangsenglo. Laso ke Ratu Teron si amai phulo, Edward Bey si konchun banglo General Secretary. Laso aphi Diphu arongsopi along full fledged KSA inglong pho clear tap. Laso senglo, lake amai phu abangke Omor Sing Tisso lo, lapen ke General Secretary abangke Bhuban Chandra Ronghang lo. Halaso neli ta Central Committee along AGS chodunlo. Aphi abangke Sub Central amai phu West Karbi Anglong aphrang ke Regional Committee pu kali. Non ke Regional Committee pu se. Halaso ke Sub Central West Karbi Anglong aphan ke. Halaso Sub Central along ke aphrang kechengsi ke Horensing Tokbi, non ke DSP lo. Halasi President. Laso aphi abangke neli si Sub Central President lo. Lasi laso vangbom vangbom pen KSA abangke isi phli dolo seta pini arni anta KSA aphan pimrem repin lang, KSA aphan jok ta mehang thekthe lang, KSA aphan ka-condemn lapen KSA aphan kiputot, KSA ke non political organization, KSA ke jok a political party ta kali, KSA ke jok a political army ta kali. Sita pini KSA aphan, Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot neli as CM pule pini press meet kali, kedo kali. Neli inut political party asong pen le pini press meet kehang kali. Pini neli inut CM pu ahisap le neli dak pini press meet kehang kali. Neli pini nangtumphan, neli nangtumphan chohang abang ke neli je Karbi Anglong arat ta chini nangji. Pini Karbi Anglong arat atum ta waidak klarsap pen chini nangji. Neli pini kehang ke abarim Karbi Lo Kacharli Asong keklem abang lo pu pensi neli pini nangtumphan chohang. Ede pi pulo ma, neli pini theklonglo, eursi ke inut banghini atum pupo, Karbi Lo Kacharli Asong KSA aphan ke boycott nangji, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke pini latum aphan ke adim aklong pek nangne, pini ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke dak Karbi Anglong nohok ta adim aklong pek nangne det je nangji lapen kedo-an amei along tame alangtumphan boycott nangji lapen condemn nangji pu kaningje neli arjudun longlo pini hithi ruibak aphrang pen neli pini an arjudun long social media along. Ako atum ithot ta neli arjulonglo, inut kethe kere kachekrong, J I Kathar, neli an adin ta political amei along neli alangliphan sorsa se lapen particular amen sunglo pen neli pupe. Pini asonson Karbi Lo Kacharli Asong aphan alangli pini kipu abang ke je kidnapper student association pu ahin abang ke neli ahin pen ke condemn lo, lason amonit aphan ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kapimrem, Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Anglong arlo non kedo-an atok ano kedo Karbi atum ta arju tame, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke song phli tame, kidnapper asong kali, Karbi Lo Kacharli Asong ke lake student organization, lapen ke Karbi Student Association, alangli pini atim ason rara mai pilong kaningje ke Karbi kali latum ke kidnapper student association pu ahin abang ke neli abarim KSA ka, keklemdun abang pu ahin asem pen ke neli condemn lo, lason son amonit aphan ke Karbi Anglong kachariji lapen Karbi Anglong kilik ponji, Karbi akhei aphan keja ponji, Karbi Anglong aphan ansose kapangtang ponji pu abang ke neli ahin pen ke alangliphan ke aot ave, adur ave, lapen alangli ke chelang nangji pusi neli waidak klarsap pen nangtumphan social media along pen neli punglo. Neli ya kaningje, neli lam kipung pensi kaningjelo, neli ning kithi pensi kaningjelo. Karbi Lo Kacharli Asong aphan pini arni anta neli pimremre pinlang, Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli pini arni ta putot te pinlang, Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli pini arni anta pimremre lang. Lasi lason amonit aphan jongjung punon, sita asong aphan pu nangne, mane jongjung aphan pudet, lale belek alam, sita asong aphan. Laso abang ke neli pini Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason bang jok le pu ta neli labang ke neli digest un-e, lason majok aphan le Karbi Lo Kacharli mane asong aphan kipu abang, ateran aphan kipu abang ke neli abang ke neli alangliphan ta neli pini ke condemn lo pusi neli Karbi Lo Kacharli Asong keklem abang abarim ahin pensi alangphan neli pini nangtumphan press media ahoi pen neli waidak klarsap pen pachini. Lasi pina bik tame neli mate halason alama alang Karbi Lo Kacharli Asong aphan kapimrem along neli arjap dunji. Lapen neli nangli mathanon, J I Kathar, Karbi Lo Kacharli Asong, je asong inut banghini det kali. Karbi Lo Kacharli Asong, haladak Pratap Chandra Tokbi, lapen ke Gandhiram Timung, akehai atum akarjong nangcherap dunji, lapen halatum akarjong non anta sining angsong along kedun thirwat si dolang, lapen ke non kedobom Karbi Lo Kacharli Asong, penan keklemdun abang pu bangphi atum ta dopik lang, lasi bang jok aphan ta asong amen pen condemn nangne, jongjung amen pen nangli jongnon, mane Tuliram Ronghang laphan jong-iknon, mane Amarsing Tisso aphan jong-iknon, mane Borsing Rongphar aphan jongjung amen pen jongnon, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke kidnapper student association pu abangke, asong amen kipu abangke, neli sodak pen pimrem lo pusi nangtum aphan, waidak klarsap pen social media hoi pen pachinilo. Lapen penap penap di jongsi Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan lason pimrem bom pulote, konama pimrem amei meeting lo, ne SCM pule kedun kali, kedunji kali, Karbi Lo Kacharli Asong abarim keklem bon abang amonit inut pusi neta Karbi Lo Kacharli Asong kachinghonnei abangphu pusi neta holadak neli dunji. Lapen Karbi Lo Kacharli Asong along kedo bom ahut movement klem bom ahutsi Karbi Lo Kacharli Asong along sub central amei phu neli do bom ahutsi neli do gang jail along phatek chiklo jonni ra arnisi neli jang kerjang hem pregamen pen. Lasi J I Kathar ason son Karbi Lo Kacharli Asong aphan kidnapper student association pu kapimrem abangke neli digest ode lapen waidak klarsap pen neli challenge lo. Alang pilin nohok ma neli aphan challenge lo, neli alangliphan challenge si. Penap nama alang kodak meeting lo ma itu neli ta arjap thepji Karbi Lo Kacharli, BJP aphan punon, RSS aphan punon, political party aphan punon, Team Karbi Anglong aphan punon, lapen council aphan pimrem non, seta Karbi Lo Kacharli Asong aphan pimrem longle neli waidak klarsap pensi nangtum social media aphan pachinilo, don bang het. Lasi media korte atum ta choningri lo, laso media hoke cheng pen full video pinon, lasi J I Kathar ason son ke Karbi akhei aphan kerang aji abangphu kali, Karbi Student Association aphan kachinghon amonit kalisi, kapimrem amonit, lasi alangli ke Karbi Lo Kacharli a student atum aphan, ariso ejang atum aphan keraikom abang kali, Karbi angbongsi divide and rule, Karbi angbongsi groupism kabonai, Karbi Lo Kacharli aphan kapimrem amonit asongja pupe, songja pute neli hoi he. Hok ingtung te lapen alangli Shillong kapori ahut Karbi Lo Kacharli Asong along dodunlo pu amonit le kopi apotsi alangli sining thok longte amehang chero apot, la alangli ta Karbi Lo Kacharli Asong along dodun vek abangphu pule pi apotsi alang sining kangthok, ako mane sining lengthok ta amehang chero, amethang si chero lo nonke. Karbi Student Association masi alang kapimrem, lasi laso video non hetsi neli theklong lang, morning sam baji thom apor, lasi theklongdet pen neli ning dukpiklo, lapen alangphan ning kangpiklo. Lapen lason kapimrem aphan J I Kathar det kali, anuttin aphan neli pherere, Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli lason kapimrem abangphu abangphi aphan ke neli ke ichu jeng na neli klemkle lapen pherere pherere, waidak Klarsa pensi nangtum press media along ta neli ingtangdak lapen ning thing Klarsa pensi nangtum aphansa laso pini media along nangchehang lapen ning kipung, lapen ning kejangje, lapen ning ke-oi, lapen ning keduk, laso pensi neli laso media along nangtum aphan nangkehang lanchot. Neli kali itu. Fursing Timung. Fursing Timung komatlo? KSA aphan condemn monit komatlo la? KSA aphan boycott nangji komatlo la? KSA aphan dim klong pek nangne matlo la? Nangli nangkarjuji a-question si nang. KSA atum nangkechokche, kidnap pu kali mati. Kedamsi KSA atum neli social media ketheklong ateng de. Alangtum KSA atum kadokave chelangsi, kedamsi, karjusi, kevansi, KSA asai hem alongsi alangphan karjupo. Anadin ta J I Kathar aphan neli laso counter pivek pin lang, ningjeje pin lang. Ako pini arni J I Kathar aphan kaphere le Tuliram Ronghang, CM keman bom kali, Team Karbi Anglong leader ke-en kali. Nelitum aphan nangputot flyover pinpu, flyover bilong le pinpu long nangpi. Nangpipi nang, arai do. PIL case pi. Neli thang apupe. Ta neli, lahai alam neli, RDNA si neli kimbomlo. Nagaland border, Khan Bosti pen. Khan Bosti pen Dudu Colony eviction lo, Miya aphan pen Naga aphan eviction ke illegal. PIL case kepi. Miya pen Bangladeshi amili, Miya atum aphan Karbi Anglong nangkedo, ka eviction apot ke lapen Naga atum nangkedo illegal. Dak nangkacherai apot lake illegal PIL case pi. Neli halahai neli pachinine, media along ta neli damde. Legally neli che fight lo, High Court pen neli hailo. Lasi eviction ta success lo. Halahai ke bang political benefit kelongji alam. Sita pini KSA aphan kacondemn ji amonit neli ta haihe. Ako ajok ta hai longle, lapen hai nangne. Karbi Lo Kacharli Asong ke. KCS aphan condemn longle, Karbi Lammet Amei aphan condemn longle. Latum ke independent organization latum ke. Nangli chinine ma chinine ma. Hala mane Kursing. Kursing ta KSA aphan condemn dete, lapen dah hang namdelo. Nangli kidnap pusi pu. Ningje ta bara riko reporter puta. Kali, sir. Neli abang ke alangtum si akoi kipi apot puthak. Halatum alam, kali, nangli halatum punang alam, alangtum, halatum along si akoi pilo pulang na arju nangji ma. Arju nangji ma nang. Kali, laphan kali, sir. Nangli arju nangji ma nangli bisuna, kibang reporter ning nang chinine, nang respect lo nangli tekan. Hala dak pini KSA aphan, alang la kacondemn, Kursing Timung aphan arju do. Pi apotsi nang KSA aphan condemn nangpo? KSA aphan boycott nangpo nang. KSA aphan adim aklong, pi apotsi pek nangne pu nang pulo? Karbi Lo Kacharli Asong aphan. Lasi churi si cholong mon thiola pong pulo ke. Alangphan ta arju nangkoklo, KSA atum ta reply pi nangkoklo. Nangkok pi apotsi, la netum aphan boycott nangpo? Netum aphan pi apotlo condemn ke, netum aphan nangpu nangpo. Dim klong pik nangne. Karbi Anglong pen ta latum aphan keplung nangji pu. A video theklonglo pu nang kita. Condemn nangji, boycott nangji pu ke. Bang ajok ta hai pini. Karbi Anglong kethek kere. Pen chenglo angtan kedo. Thekser reset. A political a leader atum aphan ningje hai. Jayanta Rongpi hailo ma? Holiram Terang hailo ma? Biren Singh ti hailo ma? Khorsing ti hailo ma? Joyram Engleng hailo ma? Sum Ronghang hailo ma? Horen Sing Bey hailo ma? Dorsing Ronghang hailo ma? Bidya Sing Engleng hailo ma? KSA atum aphan condemn nangji. KSA atum aphan plung nangji. KSA ke Kidnapper Student Association pu hailo ma? Amehang thekthela. Latum ke non political organization. Rat ale ke-ong ke, ale kelongji a political party along abe kali latum ke. Lasi pini itulah ma, nangkal di. Sir. Sir. AASU atum le kangtang. Lapen ke Bodo Student Union atum le kangtang ason. KSA ta jongsi, group phli jongsi, isivet pen dolo pulote anso si tangji. Lapen political party atum, anuttin a political party tame Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke kaphere, ani aklong mas kaphereji, lapen ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan akaprek kaprek a political party kedo-an tame jara saing dengle alanglitum pu ba ningjelo pusitame kaphere abang ke doji. Lasi lapen neli kachiningri abang ke nangtum media hoi, Karbi Lo Kacharli Asong, KSA, la group phli dokok lo nang ke, isivet jongsi chingrum theklo pulote, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen, mate Team Karbi Anglong ahin pen tame kurvangthu pajirji. Lapen Karbi Lo Kacharli Asong, bi jongsi chingrum theklo pulote, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum kopi pima keklemji asai angdeng an tame, mate kachingrumji laso asai angdeng keklemponji an tame, neli ahin pen alang kacherap pachedodunji aphansi neli ning aklong pen nangtum aphan pachinilo, pen pangdak pon. Lapen chingrumvek nangji pusi neli ahin pen ke nangtum social media ahoi pen chiningri kla. Kumudalang.